Kay kaqtaq acelerador ninki. ¿Ya? Embriague, freno, acelerador. Kay embriague mana carroyki wañunanpaq, ya. Sayaqtiykiqa chay carroykiqa hap'ishallanqa sarunki chayqa. Kaytaq carro phawashaqta sayachinaykipaq freno. Kay huktaq carrota anchataman phawachinaykipaq. Chaypaq chay. Kay ladunchispitaq kashan, qhawariy, caja ninkichis. ¿Imapaq kay cajari? Ya. Cambianaykipaq. Primeraman churanki chayqa, imataq, puririnaykipaq, segundaman chikallanta phawarinaykipaq, primerapi ninku ñawpaqpiqa kallpasapa, tercera, cuarta, quintaman chayanki chayqa, ña nishutaña phawanki. Qhepaman kutinaykipaq kaypi R nishan. Chayqa kunanqa, kunan sayashan neutroman churarunqa, ch'usaqyá kashan kay neutro riki. Chaynata qallariy munaspaqa. Ichaqa qallarisunchis. ¿Imatataq ruwanari? Ñawpaqtaqa kayta sarusunchis.